Mako ilmu yang paling berhajat seore hambo adalah ilmu kehamboe. Ni kito hambo tapi belajar ilmu wali, belajar ilmu malaikat, belajar ilmu makhluk laen. Pekdoh apo nyo? Hok manfaat kepado mu, mu belajar lagu mano mu nok jadi hambo Tuhe. Ke mu hambo ke? Bakpo mu belajar ilmu hok luar daripado hok paling manfaat? Mu belajarlah gapo, biar mu raso mu hambo Tuhe. Mu ngaji matematik, yo, biar mu raso mu hambo Tuhe dale matematik. Mu ngaji bahaso Inggeris, mu ngaji sains, mu ngaji gapo, biar mu raso hambo dale ilmu tu. Tu paling manfaat bagi diri mu. Kalu mu ngaji agamo, mu tok raso diri mu hambo, raso mu lebih pulok, itu buke hambo tu. Mako ilmu tu tok beri manfaat. Ilmu paling manfaat, ilmu yang menyebabke mu raso jadi hambo. Ha, tu ilmu paling manfaat. Mace-mace ilmu. Kade-kade ilmu agamo, kade-kade ilmu dunio, kade-kade kemahire, kade-kade gapo dio. Yo, tapi sayo raso hambo situ. Baiklah seore tak tahu apo, duduk nyadak nyo. Belajar ilmu nyadak nyo, tapi dale hati dio, dio raso dio hambo Tuhe. Hino nyo hambo, ni hambo yo. Takdok lebih gapo. Sege sayo, ustaz. Daripado hok dok ngaji agamo, dok raso besar lebih pado ore lagi. Tu buke ilmu hambo, tu ilmu Tuhe. Nok jadi Tuhe. Hok tu paling manfaat bagi seore hambo adalah ilmu kehamboe dio. Kerano dio hambo. Keno belajar semuo ilmu hok menyebabke mu raso hambo Allah Taala. Dan paling tinggi pulo. Paling tinggi ilmu. Sakni ilmu hok paling manfaat, hok paling banyok faedoh guno dio. Hok ni paling tinggi pulo ilmu makrifatut tauhid. Keno mentauhidke Allah Taala pulo. Lepah raso diri tu hambo, tinggi doh ilmu tu. Doh. Tu paling manfaat untuk diri kito. Tetapi nisboh pado ilmu pulo, hok paling tinggi, ilmu mengenal Allah Taala, mentauhidke Allah.